Nappi mapparessa. Naruntu nemme. Ah, anggotae massempajang manre to. Itu gunanya, Bapak Ibu yang dimuliakan. Kenapa kita berkumur-kumur? Makanya kalau berwudu betul-betul berkumur-kumur, Bapak Ibu. Di محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Alhamdulillah, nasaba pammase marajana si Puang Allah Ta'ala, natofada engkasi moto pole ri tinrota nateddu Puang Allah Ta'ala untuk pasilennerengngi seddi pakkasiwiang malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala. Raka'ataini qobalal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Duanrakammi tu bawang ijama ri olona sempajang subuhe, Bapak Ibu, khairum minad dunya wa ma fiha, lebbi matanre angka'na dibanding dunia dan seluruh isinya. Alhamdulillah, pada pertemuan sebelumnya kita sudah membahas persoalan-persoalan yang mendasar sekali dalam agama kita, namun sangat menentukan sempurnanya ibadah kita, terutama ibadah salat. Kita sudah membahas bagaimana menertibkan air kencing kita, jambatta, haidta, nifasta, junubta, dan bagaimana cara mengangkatnya. Dan alhamdulillah, kita sudah perhatikan persoalan mandi. Jadi, saya persingkat-singkat saja, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Pertemuan kita kali ini, saya sedikit akan membahas tentang ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Qur'an mengenai wudu. Makkeda Puang Allah Ta'ala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق Wamsahu biru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Sadaqallahul adzim. Sininna tomatoa malebbiki yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Persoalan jenne, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, salah satu rukun untuk melaksanakan salat. La sholata, de'gaga sumpajang napunnai, liman la wudu'a, tau de'gaga jenne'na, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berangkat dari ayat ini tadi, jamaah dimuliakan oleh Allah, nasuroki Puang Allah Ta'ala, idza qumtum ila sholati, iyako pada meloko tu menna jamai sempajangngi, ye, faghsilu wujuhakum, maka basuhlah mukamu. Wa arjulakum wamsahu biru'usikum. Ya, basuh mukamu, kemudian tangan sampai siku, kemudian membasuh kepala. Kemudian yang keempat adalah membasuh kaki, mencuci kaki sampai mata kaki. Di dalam ayat ini, Pak, Bu, eppa rokonna jenne'e. Eppa rokonna jenne'e. Akan tetapi, kalau kita buka di fikih, Pak, Bu, enneng rokonna. Di dalam Al-Qur'an, eppa napasitonra-tonra Puang Allah Ta'ala. Tapi kalau kita buka buku fikih, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, empat mazhab, ye, empat mencaji enam, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Natambaiwi dua, seddi riolona, nennia seddi imunrinna. Ya ayyuhalladzina amanu, e sininna wawang mateppe'e, idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu biru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Eppa. Yang pertama membasuh muka, yang kedua, ye, tangan sampai siku, yang ketiga membasuh kepala, yang keempat adalah kaki. Natambaiwi ulamata satu di depannya, nennia natambai toi ulamata seddi imunrinna. Apa satu di depannya? Natambaiwi rokonna jenne'e, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, seddi riolona, iyanaritu dengan berniat. Nasaba napahangi makkeda de'gaga pakkasiwiang, de'gaga amalang ijama sangadinna musti makanja pania'na. Innamal a'malu binniyat. Tegi monro seddi, natambai tosi imunrinna ulamae seddi. Aga imunrinna, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, adalah tertib. Maja iya tu kongka pakkasiwiang ijama na de'na tertib. Engka to majjenne tappa limanna, ye, nainappa si timunna, nainappa si ulunna, nappa si ajena, nappa si doccolinna, tertib atau tidak? Tertib. Maka seakan perintah ini, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, disimpan di belakangnya supaya kita tertib melaksanakan wudu, jamaah yang dimuliakan Allah. Satu, pada subuh hari ini saya akan membahas, Pak, Bu, di tata cara dan bagaimana apa-apa saja yang membatalkan wudu nantinya. Yang pertama, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelum kita berwudu, harus ipakanjaki, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ibissana limatta. Engka ciccitta, Pak? Engka ciccitta? Tabe, wedding wanu elo, pinreng elo. Abukka moga? Idi, Bu, engka ciccitta, Bu? Ette moki je na de tu yallawi je tu. Aparakate. Tabe, Bu, cincin ini berada di mana? Di tangan. Ada hal yang penting untuk kita ketahui bersama di balik cincin ini ketika kita berwudu, Pak. Iya ko to majjenne, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ya kulle-kullengi ibukkai ciccitta sebelum berwudu. Kalau kita tidak bisa membuka cincin ini, usahakan tafakedo-kedoi lima ciccitta, usahakan kasih bergerak cincinta. Aga gunana tafakedo-kedo? Supaya air ketika kita berwudu masuk di dalamnya cincinta. Kapang majjenneki, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, de natama wae jenne'e ko lalenna ciccitta, sah atau tidak? Idi lagi macca jawab. Tidak. Karena di dalamnya tidak kena. Maka ketika kita tidak mampu membukanya, usahakan kasih bergerak-bergerak, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, termasuk potto burong termasuk potto buroncong. Buroncong dikai, Pak, Bu, yang dimuliakan, awas, jangan sampai berwudu, Bapak Ibu, usahakan dibuka dulu. Usahakan, yakinkan kalau kena semua di situ. Yang kedua, ketika kita cuci tangan, Pak, mesti makanja maneng, Pak, ilalenna kanukutta. Jangan sampai ada kotoran-kotoran tai kuku, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, utamanya tangan kiri. Nasaba aga-aga dipake mappepaccing, Bapak Ibu, tangan kiri, maka usahakan bersih semua, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Selesai persoalan tangan, tabe, Pak, walupai kammai. Iya mato gaga cincin Ustaz, ya. Sudah tangan, apa lagi? Aga, Pak? Berkumur-kumur. Berkumur-kumur, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak hanya sekadar berkumur-kumur. Tidak hanya sekadar memasukkan air ke dalam mulut, jamaah yang dimuliakan Allah, setelah itu buang lagi. Buang lagi. Tapi usahakan ada pergerakan, Pak. Mala wae ifatami ko timutta, baru bisa ke kanan dulu. Ingat, ambil lagi air. Kafu je to majjenne mappakko bawang mi tu irita. Wah, parakate. Betul atau tidak? Biasa kan seperti itu, mappakko bawang irita. Bu, perlu kita berkumur-kumur. Iya, tabe, Bu, meloka tanaiki, sesudah makan batal atau wudu atau tidak? Puraki majjenne, laoki manre, batal atau tidak? Tidak. Tapi ingat, memang makan tidak membatalkan wudu, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi ada bahayanya. Aga bahayana? Jangan sampai matu, Pak, Bu, massempajaki na to manre to. Terutama yakko malloba-lobang gigi kita, bahayanya, Pak. Makanya perlu berkumur-kumur. Yakko puraki manre, makan tidak membatalkan wudu, tapi usahakan kita berkumur-kumur. Di akhir makan kita usahakan banyak air. Amo de da to majjenne, silakan, Bapak Ibu. Karena makan tidak membatalkan wudu. Tapi bahayanya, jamaah yang dimuliakan, massempajang kammaki, Allahu Akbar, makanja bacana imangnge. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. Tapi mapparessa. Naruntu, naemme. Anggotae massempajang manre to. Itu gunanya, Bapak Ibu yang dimuliakan. Kenapa kita berkumur-kumur? Makanya kalau berwudu betul-betul berkumur-kumur, Bapak Ibu. Ya. Biasa lihat orang seperti itu? Biasa. Itu baru berkumur-kumur. Setelah itu, Bapak Ibu yang dimuliakan, disunahkan mencuci hidung. Iso-iso itama, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di tafatama limatta cedde, aja mutarori tama, maddara kammai. Ye. Mengeluarkan, karena di situ ada kotoran, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kemudian selanjutnya, jadi, membasuh muka. Tega yaseng muka? Tega yaseng muka? Yang dibilang muka, batas yang ditumbuhi rambut. Ustaz, maga pale ko botak? Botak si ko botak, le ito ko botak. Ko botak bertanda de matomi na tu gemmana, masa iya yaseng muka ko botak itu e. Batas yang ditumbuhi. Makanya kalau berwudu, Bu, jadi nafagguruki gurutta, jamaah yang dimuliakan, tu kumofa pesantren nafagguruki gurutta. Ada dua cara supaya meyakinkan makkeda marica manengi sukku bateta majjenne, Bu, khusus wudu dari luar ke dalam atau dari dalam keluar. Pega yaseng dari dalam keluar atau dari luar ke dalam? Ambil air dari dalam keluar. Ambil air dari luar ke dalam, boleh. Ambil air benak. Dari luar ke dalam. Di, Bu? Dari luar ke dalam, Bu. Atau dari dalam keluar. Baru tambahi, Bapak Ibu yang dimuliakan. Engka burane majanggo, Pak. Engka majanggo kaya, tapi de tu nakitani janggo makkoe kotana, Pak, Bu? Yafu ko majanggo makkoe, janggo madoko. Engka memang to tu selesai, Bapak Ibu, majanggo yang dimuliakan oleh Allah, memang ada saudara kita pakai janggo itu, Pak, Bu, massamoro makko janggona makkoe. Kalau tiba membasuh muka, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, janggo itu berada di mana? Ye, dianggap berada di bagian muka. Maka jamaah yang dimuliakan oleh Allah, kalau janggo ngorong, maladde janggona toi, maka memang harus ambil air di situ. Betul atau tidak? Supaya kena air semua. Pada matoko to majjenne, Bu, bersih. Ye, kena air semua. Yafu ko makkoe pae. Amui sapuni anue marica toni fa madoko. Melo matokka ro mega Bapak Ibu, tapi makko tomi ro. Pedangi Ustaz Sami, aga jadi jam kok musuh Ustaz Sami. Makkeda to Ustaz Sami, sedangkan Ustaz Ami makko to, iya makko to, makko. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melo yagi makko tomi ya. Jadi, ini, buka. Perbaiki. Engka afu itu to majjenne, Pak, tadampengakka. De nasukku, nafakko bawammi. Makkeda gurutta, yena basu mukana to mappangiro, to majjulu mata. Oke? Buka. Aga si? Tangan sampai siku. Ye, yang dibilang oleh Allah tangan sampai siku, bukan siku sampai tangan. Tali tu, Bro? Yang dibilang tangan sampai siku, berarti tangan sampai siku. Betul ko, ya? Yafu idi saisa makko kuya la nyameng mani, tappa ifajala bawa kerangi fakko bawammi matu. Apalagi kuna fakko bawammi. Betul atau tidak? Aja je tacawa, jangan sampai tacawa yaleta. Hah? Biasa lihat orang seperti itu, Pak. Fakko bawammi. Nih, aga je. Ambil airnya, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa aidiyakum ilal marafiq. Wa aidiyakum ilal marafiq. Ambil air. Oke? Tangan sampai siku. Wamsahu bi ru'usikum. Masaha. Membasuh, mengusap kepala atau rambut. Wamsahu bi ru'usikum. Kepala atau rambut yang dimaksud? Kepala, jangan sampai salah pengertian ki. Wamsahu bi ru'usikum. Ya, yang dimaksud ru'usikum itu adalah kepala, bukan rambut. Yang dibilang rambut sya'run. Kenapa kepala yang dimaksud oleh Allah? Kenapa bukan rambut? Karena semua orang ada kepalanya, tapi tidak semua orang ada rambutna. Keberatan itu botae ko makkedai Puang Allah Ta'ala sya'run, basulah sebagian rambutmu. Nasaba engka tau de gaga gemme'na kro. Maka, Pak, yang dimuliakan oleh Allah, yang seringkali kita dapatkan di tengah masyarakat, Pak Bu, ada dua cara yang sering kita lihat. Buka si songkokku, mohon maaf. Yang pertama sering kita lakukan, Bapak Ibu, ketika ini masaha. Jadi masaha berbeda dengan tadi, ye, ambil air berkumur-kumur. Kalau nangi ambil air berkumur-kumur, memang kita ambil air banyak, ye, kasih masuk, baru berkumur-kumur. Begitu juga dengan muka, ambil air banyak, baru kita ini. Berbeda dengan masaha, wamsahu bi ru'usikum itu, itu air yang kita ambil, kita buang. Air yang kita ambil dari kerang, kita buang dulu. Baru yang pertama. Tuh. Aja tepat dong mulut mes kue. Apalagi ko mappuasa kada manyameng-nyameng sedi, Ustaz, ko pakkemme nappa koe. Satu. Yang kedua sering kita dapatkan jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambil air, buang, baru sisa meni. Baru ke depan, sering kita lihat. Yang dibilang masaha, Pak Bu, ye, dikasih begini, dikasih rapat. Engka tu makkobami tu. Ngageji, tahu apa kata? Ada seperti itu, Pak. Nafakobami, nasi mi gemena. Padahal yang dimaksud di situ masaha, tempelkan. Ustaz, ini kan kepala, kepala mato. Ya ko iye, kepala mato atau tidak? Kepala atau tidak? Berarti Ustaz ko majjenne ki mappakkue? Essaga kira-kira? Sah atau tidak? Iye, sah nasaba pada-pada moi ulu mato. Makkalellemi ko to majjenne, makko manengi to nappa iko mappakkue. Makkeda to malasa-lasa toje, iya benar, to majjenne makko. Jadi satu seperti tadi, tapi ditempelkan tangan, masaha, diambil air, buang airnya, tempelkan. Nah, engka to makkeda, Ustaz, tega na je cocok, Ustaz, iya ke rumah pakkue. Makkeda ka aja namu perdebatkan iro, cocok maneng. Iya mi dena cocok ku de majjenne namu lo massempajang. Mennessa salah. Oke? Setelah itu Bapak Ibu dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, telinga, ini juga telinga, Pak Bu. Yang dimaksud telinga termasuk yang di dalamnya sini. Goro-goro'na manengngi, aja tafakko bawangngi. Engka toi bawangngi, onrong anting-antinna. Tidak kasih masuk air, ambil juga air, kasih masuk begini. Alaki wae, passukku je nasaba mu maga tette matokki majjenne. Betul atau tidak? Passukku. Aja ko bawang. Biasa tu ita, Bapak. Ah, kemudian yang terakhir adalah mencuci kaki sampai ka'bain. Apa dibilang ka'bain? Yang dibilang ka'bain, dua mata kaki. Kenapa dua mata kaki dikenal ka'bain, dua Ka'bah? Karena muncul. Jadi, dua muncul ita gare Ka'bah, Pak Bu. Kenapa dikenal Ka'bah? Karena muncul ita gare pelataran masjid. Pangka Ka'bah menre mappakkoe. Muncul menre pelataran manessi. Jaji agi-agi muncul, Pak, Ka'bah asenna. Aja ka salah paham. Aja sih salah paham. Wa arjulakum ilal Ka'bah. Wa arjulakum ilal ka'bain. Ye. Sampai kedua mata kaki. Ingat, Pak Bu, harus diangkat kaki memang ketika mencuci kaki. Ya, kamanai, Pak Bu, karena harus memang dibersihkan di dalam, di sela-sela kaki, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, digosok. Ya, afu ini saya sapa maderi iya lagi mengengi, ifajala bawa kerangi. Nappa bissai jeta, apakkubami. Mau tau eda buat to nasaba dega konon rimanu jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Harus diangkat, Bapak Ibu. Oke, saya lanjut. Materinya dulu. Ah, kemudian selanjutnya, jemaah yang dimuliakan oleh Allah, tertib. Itu sudah tertib. Oke, selesai persoalan wudhu. Kita tahu semua. Kemudian selanjutnya, apa saja yang membatalkan wudhu? Satu, yang membatalkan wudhu adalah ketika keluarnya sesuatu dari lubang besar, dubur maupun qubul, di belakang, Pak Bu, dan di depan, baik secara gas maupun secara cairan. Baik secara gas maupun secara cairan. Apa secara gas? Boleh yolo-yolo. Hah? Satu, teme. Berarti ko teme ki batal atau tidak? Nessa batal. Ya, ibu-ibu haid. Nessa memang di jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang di belakang, mettu. Ko mettuki jamaah yang dimuliakan oleh Allah, batal atau tidak? Mennessa batal. Engka to makkeda ustaz, ettu je ero gaga saddanna, cocok ni, tellung rupa tu ettu. Tellung rupa. Engka tu jamaah yang dimuliakan oleh Allah, liwa loppona saddanna, tapi de gaga baunna. Jaji namo de gaga baunna tapi maloppo saddanna. Puih, ketu mettu. De gaga baunna tapi ettu asenna. Membatalkan wudhu. Atau sebaliknya. De tosi gaga saddanna tapi Muhammad melo reppa inge. Itu ettu to jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun yang ketiga, Bapak Ibu, ada ya de to gaga saddanna, de to gaga baunna. Perasaan kita tidak yakin kalau kita kentut. Ye, butuh keragu-raguan, makkeda mettu ka gaje e. Tapi perasaan de to sedding. De gaga saddanna, de gaga baunna, makkeda gurutta sebagian ulama yang mengatakan, lanjutkan, jangan sampai hanya sekedar pappedadditami jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kecuali ko makkeda mettu kai, mettu lo yakin ko mettu ki, lao no majjenne. Karena itu membatalkan wudhu. Kemudian yang kedua, yang membatalkan wudhu ketika disentuhnya bagian depan ataupun bagian belakang Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah dengan telapak tangan. Itu kemarin ditanyakan. Makanya, Pak, ko igesse dengan telapak tangan ini, batal. Ko i munrinna limai ustaz, de to. Engka to makkeda ustaz, yakko wakkatenni anukku batal ustaz, yakko anunna to wakkatenni, buntu to iye. Anummu lagi batal, apalagi ko anunna tauwe. Wah, prakate. Ini, ini. Siaga ni? Dua. Lintas saja. Kemudian yang ketiga, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, yang membatalkan wudhu, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, ketika bersentuhan kulit laki-laki dengan kulit perempuan, termasuk suami dan istri, Batal. Aja lalo tacapai, Pak. Makkeda to sia selle binengeng moje itu ustaz e. Manengka je batal, batal toha menurut Imam Syafi'i. Tapi menurut Imam Malik, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, itu tidak batal. Tapi itu hanya terjadi, Pak, Bu, yang dimuliakan oleh Allah, khusus di Makkah. Iya, ko menre'ki ko Makkah, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, de'na cocok jenne'na, ya, Imam Syafi'i ipake, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'na weddikki mazhab Syafi'i ipake koro. Ya tosi mazhab Syafi'i, kapan bersentuhan kulit, jangankan Arab lain, jangankan bangsa lain, istri kita sendiri batal. Ya ko menre'ki ko Makkah, Pak. Kira-kira, ya ko iyaro melo ipake, jaji ga kira-kira? De'na ulle jaji, Pak, nasaba kita berdempet-dempetan, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, tosi gessa-gessa. Tapi meskipun bersentuhan laki-laki dengan perempuan tidak batal bagi Imam Maliki, tapi kalau keluar syahwat, hawa nafsu, tetap batal. Contoh, lo mattawafe, engka makkunrai Ara' naita Muhammad, gello paga. Naccinrolai matteru, jamaah yang dimuliakan, nagessa matteru, nagessa la ilaha illallah, bismillah, subhanallah, alhamdulillah. De'gaga timunna subhanallah, tapi nagessa matteru. Untung nafsu. Tapi aga tona ko yolona Ka'bah na nenre nafsumu talliwa tona, apa rakate asenna itu? Aga to mana wasa ko mattawafaki, Pak, Bu. Tapi engka to kapa, Bapak Ibu? Engka to, de' to risseng. Meskipun Imam Malik ipake, memang, ye, ketika keluarnya hawa nafsu bersentuhan memang tidak apa-apa, tapi keluarnya hawa nafsu itu bahaya. Jadi itu yang dipakai di sana, Bu. Magi pale ko Makkah makkoro, ya, itu bedanya. Jadi maka aja tacoba-coba. Engka tu maderri nenek tomatoa, ye, nala indo yaseng, indo tae, wala tomatoa ni roh. Nagessa pura manu, ye, nagessa ustaz, nasaba naseng anak-anakku, ye, anakku kasih cocok ni, batal atau tidak? Batal atau tidak? Mannessa batal agammu memang. Namo yangga makkeda anakku jero imangi ustaz, namo anak yangga anak tapi tetteki. Ini jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang keempat yang membatalkan wudu adalah hilangnya akal. Teddeng akkalenna atau tidur, kecuali tidur dalam keadaan duduk. Ye ko engka tau matinro, Pak, pura majjenne nalao matinro ko kasoro e, spring bed e matinro. Makanya, Bu, iya ko tatajengi Bapak meloki sigandeng lao ko masigi massempajang subuh, purani majjenne idi, nappi tateddu Bapak e, biasa tudang-tudang, Bapak Ibu, okko kaderata. Maderri to tudang-tudang ko kaderata, liu-liuki, tarakka iye, matinroki campe batal wuduta. Kecuali duduk dalam keadaan tidur, tidur dalam keadaan duduk, pega yaseng. Apa he? Perhatikan, Bu. Ya, kapang makko bentukna to matinro? Batal atau tidak? Batal atau tidak? Belum batal. Kapan dikatakan batal, jamaah yang dimuliakan oleh Allah? Ya, ko matanreni tarakkana iye atau iye? Ko mappakkoi de topa. Tapi kapang mappakkoni, Pak, Bu? Mattulekkeng, tarakka iye, di batal atau tidak? Makanya engka to macca, Bu, to matinro. Pekko carana macca matinro? Ya, ko lo masigi liwa cakkaruna, sappa itiang masigi nonroi sanre. Aja tersinggung, Pak. Di, battuanna kuas to tuh. Di, namo matinroki jamaah yang dimuliakan, mangerro-mangerro, ha, itu tidak, jamaah. Karena de to nasau ya jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu. Tapi kapang tarakkaki, tatajengi Bapak e majjenne, matinro-tinroki, leo-leoki, koro ko kaserota, matinroki jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Batal wuduta, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu pertanyaan boleh? Saba matanre ni essoe. Yang belum pernah, yang belum pernah. Ibu-ibu. Ayo, ibu-ibu, de na makkutana ko makko e. Lisi matu tauwe, engkaki tuda-tuda ko, Bu, engka manenni, Ustaz, mai ce cappu pakkutanamu je. Pada wenni ibu-ibu mangaji tuli makkutana matteru cocok to, kadaka magi wasekko makkutana kada masiriki. Akkutanani wase, ada yang lain? Tidak, sebelum kita tutup, Bu, nanti kita lanjutkan, kita duduk bareng-bareng. Ada? Kita, Pak. De'na gaga lagi. Iya. Langsung. Iya. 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 Dua. Persoalan itu, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tadi di akhirnya saya mengatakan ada tertib. Tertib itu, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bermacam-macam maksudnya. Yang pertama, ada tertib mulai dari awal betul-betul mattaratte asenna. Mattaratte asenna, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Yang kedua, tertib itu air, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, betul-betul, ye, semua mengenai hal-hal. Jadi ketika berbicara masalah wudu, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, berarti mabbicara yamanenni, Pak? Mappammula niat, di, niat sampai terakhir. Ya, niat sampai tertib. Maka itu mesti ijaga mana ro, Pak, Bu? Mesti ijaga mana, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan persoalannya itu, maka itu ketika tidak kena air, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kenapa mesti itu tidak termasuk rukun? Sibalikanna tosi yang kita maksud, Pak. Sibalikanna tosi yang kita maksud, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ingat, ini tangan, Bu. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق. Kenapa? Maka kita nange mencuci tangan, Bapak Ibu. Kenapa ini harus dalamnya? Karena ya ada tangan sampai siku. Itu tadi tanganta. Tangan sampai siku. Rukunnya itu. Jadi itu sudah terbantahkan. Karena kita mencuci tangan sampai siku. Tegi monro cici tauna? Oko limatta. Nah, tangan sampai siku. Makanya tetap batal. Itulah tadi tertib. Itulah tertibnya, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Itu sudah terbantahkan. Nah, dia berada di sini. Nah, dan seterusnya. Iya. Cek dina. Ya. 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 Bagaimana kalau berkumur-kumur seperti ini? Saya tadi membicarakan berkumur-kumur umum. Tapi aja tosi, Pak, aja tosi tada mappakkoi waseng ko mappuasa ki. Napura moki massikat gigi. Jadi, berkumur-kumur, Bu, tidak membatalkan puasa. Tapi ingat, apalagi ko tangasso berkumur-kumur, kecuali berkumur-kumurnya dalam keadaan berpuasa. Hati-hati juga, Pak. Ko berkumur-kumur dalam keadaan berpuasa, aja tosi. Aja tosi nakkuaro. Di sekedarnya saja, karena itulah kanja'na, Bapak Ibu, ko to pura manre subuh, berkumur-kumur memang dibersihkan itu, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Ustaz, tapi na batal. Batal, ya, ko tama, ya, ko ro batal. Ya, ko mumbai wae na batal. Batal puasata, jamaah dimuliakan. Jadi, ya, dia ya tungkai, Pak, ini tahu waktu kau. Ya. Nah, itu juga hati-hati juga, ya. Berkumur-kumur dalam keadaan berpuasa, aja tosi taruh. Itu tadi. Oke, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, banyak hal karena sudah kelihatan ini, Bapak Ibu. Iya, silakan. Idi'na. Satu, Pak, satu saja. Iya. Yang mana ya, Pak? Jangan, jangan. Nggak usah dulu kasih ikut telinganya. Kan tertib tadi, lisu siki ko tertib. Nah, ini muka, Bapak Ibu lihat kalau udah ini semua. Ini saja. Hah? Telinga itu bukan bagian muka. Telinga juga bukan bagian kepala. Telinga itu adalah telinga. Tucculi. Lain mato onroanna, Pak. Lain mato onroanna ero, aja deh takkutana makkada, iyaro anue bagian dari muka ga atau bagian dari kepala? Muka itu bagian anggota tubuh kita, lain mato muka, lain mato kepala, lain mato tucculi. Ya kalau kita tertib, Pak. Ya, waktu pura sih, Bapak. Terakhir baru kaki. Sebelum kaki, telinga. Dena kada sebelum kaki, kepala dan telinga. Masalah? Tidak. Kenapa tadi seperti itu? Itu wudunya Imam Malik. Masaha. Wedding ga, Ustaz, ko mappakko bawang mi? Bisa berhenti. Mappakko bawang mi. Bedana tadi saya tunjukkan seperti ini, ce. Di apa lisu paimeng. Betul kudu cerita. Enak tuh bentuknya. Tidak. Saya kan bedakan tadi. Di khusus kepala, iye, lemunri, nappa leyolo. Apa? Ke sini telinga. Jadi udah, udah apa? Di kepala. Iye, sero. Aja, jangan berwudu dalam keadaan ambil timba, nappa limatta okko tu. Jangan, itu dibilang air mustamal. Tapi bisa pakai timba, ambil timba itu, timba itu yang dibolokangi. Yang ro ibolokangi, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja tala timba. Iya, jangan seperti itu, Bu, di, karena ada dibilang mustamal. Iya, mustamalnya itu, Pak, Bu, yang dimuliakan oleh Allah, percikan turun. Jangan ambil air, apalagi air itu sedikit, kecuali kalau air banyak. Iya. Wae mega, yang dimuliakan Allah, banyak sekali air. Iya, okko saloe, okko tasie, apalagi kalau lebih dua kulah, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya, tidak apa-apa. Okko tasie majenne, fakku bawang. Okko saloe majenne, fakku bawang mi ro. Tapi kalau air sedikit, apalagi sedikit daripada dua kulah, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, tidak boleh kita kasih begitu airnya. Nah, itu. Insyaallah, kalau ada selanjutnya. Cek dari kesempatan makunri. Iya, salam. Salah satu yang memakruhkan wudu, bukan membatalkannya, salah satu yang memakruhkan wudu ketika berwudu dalam keadaan berbicara. Itu tadi anu-anu mocek dek, engka matotu to majjenne, Pak. Majjenne. Apa wosi kada anu, abe lo anu he, anu he, pole pega. Macuri tau apa kate? Itu. Di, apalagi kalau ibu tadi sementara berwudu, na engka tau mabbere selleng. Di, tidak apa-apa disalam. Waalaikumsalam, majjenne ka. Lanjutkan. Berbeda kalau jambang. Iya tosi ko jambang ki, matengaki jambang apa ke. Assalamualaikum. Aja tosi kada, "Waalaikumsalam." Aja tosi. Nah, jangan, jangan diulang. Ah, tidak apa-apa ngomong satu kali. "Weh, majjenne ka yolo." Lanjutkan. Jadi, apalagi menjawab salamnya itu wajib. Oke. Ye. Bagaimana mi kalau bukan salam mengaji? Makkette-kette ya kami balik. Ye. Ye. Engka iko sideppeta makkutana ko idi rekeng misalna. Matengakki majjenne nakkutana. Nah, matengakki majjenne nakkutana. Iko to makkutana aga tosi wasi sabba-sabbara mo. Kuaseng pura pe majjenne ke muita tau e. Pokokna ka apa rakate. Ye. Ye, betul begitu. Ye, tidak apa-apa menjawabnya dengan sekedarnya saja. Ya, ya. Bauni ko makkutani. Kalau makkutani rekki butto, ko makkutani, matengakki majjenne nakkutana, pada bauni, iye lo majjenne ka sekali. Na de toje namitta majjenne, de toje sijang, tabbara mokki, toh, saba iyero pakkutanai waseng. Liwa-liwa to mana mita ni majjenne, makkutana moko. Ya, ini jamaah dimuliakan oleh Allah. Itu tidak. Hah? Oke, Muji? Ye. Bagaimana kalau suami pada moro nangi, tapadangi kada majjenne ka yolo, Deng. Pada bawanni. Ah, berhenti sejenak aja, jangan lanjutkan. Kau matengangi misalnya seperti ini. Manalisa, majjenne ka, Deng. Aja tosi, Manalisa, majjenne ka yolo he, aja yolo manu he. Jangan, diusahakan. Jadi Bapak Ibu yang dimuliakan. Ah, berhenti sejenak. Aja tosi, bukan rusuh. Yo, aja yolo, mana yolo he, mana jangan. Itulah bagusnya kalau begini dibahas, Bu, sifatnya sapi. Makanya kalau orang tidak biasa melihat kada, mungkin engka tona ro jamaah pedakka, saya keliling ceramah, Bu, engka tona ro kapang jamaah makkada, "Liwa' ladde' je tu ro sono Ustaz Ramdhani ko maddakwah na parattikka masi, pekki cara ya parattikka na fikki, Pak, Bu." Jadi, ini fikki, jamaah ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, silakan. Oke, terima kasih. Semoga apa yang kami sampaikan ini, Pak, Bu, insya Allah onrong ratta cinampa lepak ke masigi, sampai insya Allah bisa menjadi nilai ibadah, ilmu yang bermanfaat untuk kita semua, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, sehingga kita menjadi orang-orang yang selamat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. آمين، آمين يا رب العالمين. وبالله التوفيق والسعادة. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.